ᱜᱩᱰ ᱢᱚᱨᱱᱤᱝ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟᱹᱧ ᱦᱟᱥᱟ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ, ᱯᱷᱮᱠᱴᱚᱨ ᱚᱯᱷ ᱥᱚᱭᱮᱞ ᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱡᱮᱵᱚᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱛ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱟᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣᱟᱱ ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱚᱛᱱᱚᱜ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱚᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤ ᱵᱷᱤ ᱰᱚᱠᱩᱪᱤᱯ᱾ 1889 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱥᱛᱮᱯ ᱦᱟᱥᱟ ᱚᱛᱢᱚᱞ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱡᱮ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ, ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ, ᱥᱤᱞᱟ, ᱚᱠᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱭᱤᱪ ᱡᱚᱱᱱᱤ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱠᱤᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱟᱱ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱰᱚᱠᱩᱪᱤᱯᱟᱜ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱮᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣᱟᱱ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ, ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ, ᱚᱛ ᱥᱟᱪᱟᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱫᱮᱞ ᱥᱤᱞᱟ ᱥᱮ ᱟᱯᱟᱛ ᱥᱤᱞᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱮᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱪᱟᱨᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮᱴᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱥᱮ ᱰᱷᱮᱨ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱵᱷᱮᱯᱮᱜᱮᱫ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ? ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱮᱠᱴᱤᱵᱷ ᱯᱷᱮᱠᱴᱚᱨᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮᱥᱤᱵᱷ ᱯᱷᱮᱠᱴᱚᱨᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱡ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮᱵᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱮ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱟᱯᱟᱛ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱨᱮᱜᱩᱞᱤᱛ ᱟᱨ ᱨᱮᱜᱩᱞᱤᱛ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱮᱜᱩᱞᱤᱛ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱛᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹᱣᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱟᱨ ᱫᱚᱥᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱞᱟᱝ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱮᱞᱟᱝ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱵᱰᱷᱟᱹᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱫᱤᱞ ᱥᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱥᱤᱞᱟ ᱜᱮᱡᱮᱨᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱯᱚᱥᱟᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱨᱮᱜᱩᱞᱤᱛ ᱨᱮ ᱟᱹᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱮᱜᱩᱞᱤᱛ ᱥᱟᱶ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱᱟᱱ ᱜᱚᱲᱚᱭ ᱥᱮᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱚᱛᱢᱩᱞ ᱠᱚ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱥᱮ ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱚᱛᱢᱩᱞ ᱟᱨ ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱥᱟᱪᱟᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱨ ᱮᱞᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱭ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟ ᱪᱮᱫ? ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱨ ᱮᱞᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱯᱩᱵᱰᱷᱟᱹᱣᱟᱜ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱸᱭ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ? ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ᱾ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱛᱤᱱ ᱥᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱧᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱜᱚᱲᱚ ᱥᱚᱯᱚᱦᱚᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱟ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱥᱮ ᱠᱮᱢᱤᱠᱮᱞ ᱯᱩᱵᱰᱷᱟᱹᱣ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱫᱟ ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱥᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ ᱜᱮᱡᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱫᱟ ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱨᱮ ᱟᱹᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱮ ᱫᱟᱜᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱟᱠ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱳᱰᱤᱭᱟᱢ, ᱯᱚᱴᱟᱥᱤᱭᱟᱢ, ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ, ᱢᱮᱜᱽᱱᱮᱥᱤᱭᱟᱢ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱨᱟᱦᱟᱢ ᱫᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱮᱥᱤᱰᱤᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱨᱟᱦᱟᱢᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱨᱩᱵᱟᱱ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱰᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤᱭᱟᱱ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱭᱴᱨᱳᱡᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱣᱦᱟ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱶ ᱱᱟᱱᱦᱟ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱜᱩᱸᱰᱟᱹ, ᱞᱮᱣᱦᱟ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱚᱛ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱱᱟᱥᱮ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱟᱨ ᱥᱮ ᱦᱚᱨᱟᱭᱡᱚᱱ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱷᱟᱠᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱥᱮ ᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱥᱚᱱ ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱮᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱵᱟᱭᱠᱟᱨᱵᱚᱱᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱹᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱛᱮ ᱠᱮᱪᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱢᱮᱲᱦᱮᱫ, ᱮᱞᱩᱢᱤᱱᱤᱭᱟᱢ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱧᱩᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱨᱟᱦᱟᱢᱟᱱ ᱯᱮᱰᱟᱞᱯᱷᱟᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱥᱴᱱᱟᱴ, ᱪᱟᱨᱱᱳᱡᱮᱢ ᱦᱟᱥᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱭᱰᱨᱳᱡᱮᱱ ᱟᱭᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ pH ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨᱟᱜ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱞᱟᱝ᱾ ᱮᱞᱟᱝ ᱟᱭᱢᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱢᱲᱟᱣᱟᱭ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱯᱩᱵᱰᱷᱟᱹᱣ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱞᱟᱝ ᱯᱩᱵᱰᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱯᱟᱥᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱨᱮᱜᱚᱞᱤᱛᱷ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱦᱟᱹᱴ ᱛᱷᱟᱨ ᱜᱚᱲᱦᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱬᱮᱥᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱳᱞᱴ ᱦᱟᱯ ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱩᱛᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱨᱚᱛᱤ 10 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱥᱮᱱᱴᱤᱜᱨᱮᱰ, ᱯᱨᱚᱛᱤ 10 ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱥᱮᱱᱴᱤᱜᱨᱮᱰ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱭᱟᱱ 2 ᱜᱩᱱ ᱠᱷᱚᱱ 3 ᱜᱩᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱩᱨᱜᱩᱢ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱞᱟᱝ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ, ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱳᱭᱮᱞ ᱯᱨᱚᱯᱷᱟᱭᱤᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱷᱟᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱱᱟᱭᱴᱨᱳᱡᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱨᱟᱥᱟᱭᱚᱱᱤᱠ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱱ ᱠᱷᱟᱫᱟᱱ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱠᱮᱳᱞᱤᱱᱟᱭᱤᱴ, ᱤᱞᱟᱭᱤᱴ, ᱢᱚᱱᱴᱳᱨ ᱢᱚᱨᱤᱱᱦᱳ, ᱵᱷᱟᱨᱢᱤᱠᱩᱞᱟᱭᱤᱴ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱤᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱫᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱤᱞᱤᱠᱟ ᱟᱨ ᱥᱮᱥᱠᱩᱭ ᱚᱠᱥᱟᱭᱤᱰ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱩᱯᱟᱛ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱟᱛᱟᱨᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱮᱞᱟᱝ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱥᱮ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱰᱷᱮᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱨᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱤᱠᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱫᱟᱢᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱨᱚᱝ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱞᱴᱟᱹᱣ ᱱᱟᱠᱷᱟ, ᱚᱫᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱮᱞᱟᱝ ᱠᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱝ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨ ᱮᱞᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱫᱤᱦᱟᱹᱛ ᱴᱚᱴᱷᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱠᱷᱟᱱᱟᱜ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱨᱟᱦᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱩᱞᱩᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱥᱮ ᱮᱞᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞᱟᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱜᱟᱱ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱥᱟ ᱵᱚᱦᱮᱞ, ᱦᱟᱥᱟ ᱜᱮᱢᱮᱨ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱦᱟᱥᱟ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱨᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱛᱚᱨᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ, ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱮᱥᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱳᱵᱤ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱠᱚ ᱚᱴᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱧᱮ ᱪᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱳᱣᱟᱝ ᱦᱳ ᱱᱟᱹᱭ ᱥᱚᱸᱜᱷᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱚᱭᱮᱥ ᱥᱚᱨᱟᱱ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮᱭ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱚᱭᱮᱥ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱱᱦᱟ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱠᱚᱬ ᱠᱚ ᱦᱚᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱥᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱤᱣᱮᱫ ᱡᱩᱲᱩᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱞᱮᱫ, ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱨ ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ, ᱫᱟᱜ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱤᱵᱽᱼᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾